Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бекузин. Бур ӵукнаен. Саранскын Россиысь финн-угор калыкъёслэн съездзы ортчиз. Делегатъёс пӧртэм секциосын ужазы ке но, вераськонлэн пуштросэз одӥг луиз: анай кылэз утён, азинтон. Вераны кулэ, кылсярысь, вераськонъёс съездысь съездэ выжо, котькудӥз бӧрсьы резолюци кутӥське. Но воштӥське-а югдур? Съездлэн кыкетӥ ужан нуналысьтыз ивортон. Кыл, тодос но дышетон удыс. Та секциын вераськон ӝутэмын вал анай кылэз утён сярысь. Но нырысетӥез ик доклад мылкыдэз куашкатӥз. Со тросгес укшаз арлы йылпумъянъёс лэсьтонлы. Таӵе ужрадын, тани Венгриын асьмеос сое адӟимы, о ведь, отчёт выллем луэ, отчёт, тодӥськомы, котькин вал асьмеос мар ке каре. И со ужъёс ог-огзылы кельшо, о ведь, что Мордовиын, шуом, что асьме дорын, шуом, о ведь. Но проблемаос асьмеос юн ум ӝутӥське. А самое главное, проблема ӝутон сяна, ведь ещё кулэ на утчаны амалъёс, кызьы со проблемаез, шуом, быдэстыны. Соин ик пор калыкъёслэн делегациез мӧзмыт докладзэ лыдӟем бере Удмурт кун университетысь кылосбур факультетлэн деканэзлэн Наталья Кондратьевалэн ивортонэз умой пумитамын вал. Идёт стабильная тенденция по сокращению количества национальных школ, уменьшается количество детей, владеющих родным языком. Как было отмечено на одном из съездов, если в 1989 году на родных языках разговаривали 2 миллиона 223 тысячи человек, то в 2002 году эта цифра сократилась уже до 1 миллиона 900 тысяч человек, а экстраполяция на ближайшие 100 лет даёт цифру всего 990 тысяч, 2 тысячи человек. То есть число говорящих на уральских языках по сравнению с настоящим может сократиться наполовину. Лулчеберет, литература но ивор вӧлмытонъя туала амалъёс секциын ужасьёслы тунсыко луиз Мордва кун университетлэн ужамез. Но шугъяськытӥсь ужпумъёс пӧлын анай кылъёсын потӥсь радио но телепрограммаос тросаз улосъёсын чиньыен лыдъямон. Как положение дел в других регионах насчёт радио и телевещания? Вчера, конечно, было приятно слышать, что в Республике Марий Эл 18 часов идёт ежедневно радиовещание на своём родном языке. И кроме того, есть свой канал на марийском языке. Я считаю, что это проблема не только для Республики Мордовия, чтобы нам далеко до этого вещания, как поставлено дело в Республике Марий Эл. Вчера же говорили представители руководящих органов Москвы, что мы можем представить проект, и они готовы профинансировать. Может быть, вот это тоже включить в проект решения нашего съезда. Егитъёслэн секцизы нимаськиз «Глобализация, идентичность, традиция». Татын озьы ик кенешон мынӥз кылъёсты утён сярысь. Пӧртэм амалъёс ӵектэмын вал, кылсярысь, кылэз интернет пыр дышетон. Со сяна ӵектэмын вал вуоно съездын яке конгрессын музъем узырлыкен герӟаськем ужпумез ӝутыны. Уго инкуазь но музъем узырлыкез кутыны луонлык сётыны быгатэ со музъем вылын уно дауръёссэ улӥсь калык гинэ. Эшшо егитъёс гинэ нимысьтыз висъязы финн-угор калыкъёслэн ассоциацизылы бадӟым коньдон висъямез. Финн-угор дуннеен сепаратизмен нюръяськонлы Россия бюджетысь висъямын 5 миллион манет. Целеполагание в этом проекте, мне кажется, неверное. Абсолютно неверное. Потому что если вы ставите проблему вот именно так, вы тогда назовите, кто эти люди. Мы все будем бороться с ними. Потому что это безобразие, да? Если есть такое явление, сепаратизм там, и так далее, это нужно бороться обязательно. Но мне кажется, этого просто нет, да, поэтому сайт необходимо создать, но вот изменить немного целеполагание, да, потому что иначе начнётся просто охота на ведьм. Каждый начнёт тыкать как бы друг друга, говорить о том, что кто здесь, так сказать, экстремист, да, и кто нарушает российскую целостность. Ӵуказе секциосын ужзылы йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы. Матысь дыре ини тодом, кыӵе ӵектонъёс пыртэмын луозы резолюцие. Нош дыр возьматоз, пыӵалозы-а соос улонэ. Юргис Алексеев, Елена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно арысен Ижкарысь автозавод куинь сменаен ужаны кутскоз. Соин валче ужасьёслэн но лыдзы кык поллы йылоз. Предприятиын ик ӧнерчиосты дышетонъя центр усьтӥськоз, нош выльдӥськонъёс кутскизы ини. Оглом кык толэзь ортчыса ини та интын пластиклэсь ёзъёс поттыны кутскозы. Та дырозь сое мукет предприятиосысь басьтылӥзы. Нош сое ваён ласянь шугъяськонъёс кылдыло вал. Озьы ик дуно луэ. Табере ваньмыз одӥг липет улын лэсьтӥськоз: бамперъёсты, панельёсты пресс улын лэсьтозы, вӧзысь цехын буялозы. Выльдӥськонъёс мукет цехъёсын но мыно. Туала оборудование пуктэмен луонлыкъёс но паськытало. Александр Волков оскемзэ вераз: араз 300 сюрс автомобиль поттон автозавод понна быдэстымон ужпум. Вуоно арысен ини татын Nissan моделен автомобильёсты поттыны кутскозы, нош ар ортчыса конвейерысь потозы Renault модельёсыныз. Ижкарын сюресъёсты тупатъян-выльдонлы туэ 1 миллиард манет пала коньдон уже кутэмын вал. Со улсын шоркарысь бадӟымесь урамъёсын асфальт вӧлдэмын. Тодады вайтомы, туэ тулыс Ижкарысь сюресъёс урод луэмен калыклэсь трос ӝожтӥськонъёс вуизы. Туала Ижкарысь сюресчиос азе 40 пала объектъёсты тупатъяны ужпум пуктэмын вал. Гужем ӵоже тросаз урамъёсын асфальт вӧлдэмын, бордюръёс воштэмын, сюресъёс вылысь гопъёс ӵошкытатэмын. Туннэлы 33 ульчаосын ужъёс быдэстэмын ни. Вуоно толэзьлэн шорозяз мукет интыосысь но тупатъян-выльдон йылаз-пумаз вуттэмын луыны кулэ. Толон Ижкарын «Наркотикъёслы пумит — ваньмыз тынад кият» нимо проект ужаны кутскиз. Ӵектосэ пыриськыны быгато 12–17 аресъем нылъёс но пиос. Со понна ВКонтакте мерлыко сетьысь нимысьтыз группае пырыса контракт гожтоно луоз. Отын быдэ вуымтэос урод сямъёслэсь куштӥськемзы сярысь ивортыны кулэ. Туннэ 80 пала мылкыд карисьёс шедизы ни. Вераны кулэ, та ласянь берло дыре бадӟым уж нуиське. Кылсярысь, туэ егитъёсты наркотикъёслы эскерозы. Чаклан уж улэ сюрозы 5 сюрс студентъёс но 5 сюрс 14–15 аресъем школаын дышетскисьёс. Егитъёсын ужалозы психологъёс. Озьы валаны луоз, быгатоз-а соиз яке таиз дышетскись наркотикъёсын улонзэ герӟаны. Нош эмтэстъёсты ортчытыны чакламын вуоно арын. Тодады вайтомы, ортчем арын шор-ӧнер сётонъя учреждениосын дышетскисьёсты эскеризы. Чаклам егитъёс пӧлысь куинетӥ люкетэз наркотикъёсын эшъяськемын ини яке быгатозы герӟаськыны. Бакча сиёнлы дунъёс шаерамы кулэсмизы. Картошка, горд но ӵуж кушман, сугон но кубиста али шӧдскымон ӧжытгес сыло. Дунъёс тужгес но кулэсмизы картошкалы, ог 34 процентлы. Ӧнерчиос верамъя, озьы арлы быдэ луэ. Гуртоос, сад-бакча возисьёс картошказэс октэм бере, кыкетӥ няньлы кулэяськон синэ. Соин валче дунъёс но кулэсмо. Сыӵе муген ик дунтэмамын мукет но бакча сиёнъёс. Нош соин артэ киярлы, помидорлы дунъёс ӝутскыны кутскизы ни. Удмурт кун университетын нырысьсэ венгер кино возьматозы. Туннэ вылӥ дышетсконнилэн нырысетӥ юртысьтыз бадӟым залын мылкыд карисьёс одӥгезлэн туала венгер режиссёрлэн уженыз тодматскыны быгатозы. Солэсь пуштроссэ валаны понна учкисьёс удмурт яке венгер кылэз тодыны кулэ. Фильмысь геройёс венгер кылын вераськозы, субтитръёс удмурт кылын луозы. Фильмез берыктон бордын ужазы венгер кылэз тодӥсь удмурт егитъёс но мадьяр тодосчи Эрика Асталош. Таин ваньмыз. Выль вордӥськись нунал но арня тунсыко но пайдалыко иворъёсын гинэ пусъемын мед луозы. Учке милемыз котькуд нунал ӵукна 6 часын но ӝытазе 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.